Indígena Anas Wayuu invita a las autoridades tradicionales y líderes comunitarios a reportar si en sus comunidades hay mujeres embarazadas sin control prenatal. Tu apoyo es fundamental para garantizar una atención oportuna y proteger la salud de madres y bebés. Comunícate al 315 367 8077 para brindar la información. Un mensaje de la EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-ka Anas Wayuu, jeenajirüin napüshua na autoridadkanairua sulu'upünaa noumain otta müshia na ekiipü'ükana, süpüla eere jieyuu eekai ipuonnuuin jüma'ana, nnojolüin control jüma'ana, jüküjamaata süchiki. Süka jamüin, che'ojaasü ne'rajaanajanain maalü suulia kasajüin o'ttaain namüin na eiyuukana otta na achonkana. Juunijapa sulu'u tü kachueerakat 315 367 8077 süpüla waküjüin tümaata che'ojaakat jümüin. Pütchikat tüü, julu'ujeejatü tü EPSI-ka Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anajaa saa'u anaa.